Banshoq bang, nguingón é buinyì nghut sháng gaq. Hkû-nyí sará myhí mai jongzô pé lé Zaiwâ laiká mhoq byî ló râ nghut lhê. Hkû-nyí gi mhoqbùn ralhum lé chôm mhoq hkam yù sháng. Shî eq shí sû lé mhoq byî râ nghut lhê. Sará myhí mahkôn ralhum lé hí mhoq byî râ nghut lhê. Banshoq bang mahkôn lé rago sé bê nghut mù, sará myhí alhô ralhum lé tûn shit râ. Gaì, shí alhô má haî lé myang akô? Haî jung alhô nghut akô, wú sháng. Lo lé myang wú akô luq? Lo gi hkâmá nyi é jung nghut râ? Lo lé myàng jáng a gyuq kó luq? Lo gi haî kut é jung nghut râ? Laiká má kâ tô lé sará myhí nghap kyo râ. Lo gi yoso má nyi lhê. Lo gi yosô é zau nghut lhê. Yhang lé myàng jáng ó le gyuq lhê. Radá dum nghap kyo râ, rago cháng wú sháng. Lo gi yoso má nyi lhê. Lo gi yosô é zau nghut lhê. Yhang lé myàng jáng ó le gyuq lhê. Laiká má hkâsu ga kâ tô akô? Lo gi yoso má nyi é gau-nyhaú nghut lhê. Yosô é zau le nghut lhê. Yhang lé myàng jáng le ó le gyuq é hkyô kâ tô râ. Nungmoq gi lo lé a gyuq luq? Lo lé gi haî mù gyuq châ lhê gâ? Jongzô pé banshoq chôm wú sháng. Lo gi yoso má nyi lhê. Lo gi yoso má nyi lhê. Lo, lo, laq, laq, lo. Lo gi yoso má nyi lhê. Shí sû gi htê wang laq nghut lhê. Shî gi htê htoq o nghut lhê. Gaì, jongzô pé rago gyo mù châng nghap râ lhê. Lo, o, o, lo. Lo, o, o. Lo. Lo, o, o, lo. Banshoq sé bê nghut jáng, sará myhí htaû é sû lé châng nghap râ lhê. Gaì, sará myhí pé banshoq bang rago cháng wú râ. Pung é laiká yhângnu lé myit hkyeng èq hkyek shîn aq. Gaì, shî laiká sidek hkaû má lé wú sháng. Pung é haî haî bò râ, sará myhí mai lé hkyek shit râ. Chyan é lé gi ó le ó yhang dum hkyek yù sháng. Laq, laq. Pungbeq lhî, shí sû lé, shí sû hkyek lé. Pung é gotû lé le, ahkuî lhê sû zo dum hkyek yù sháng. Jongzô pé laiká chôm kâ mhoq sháng. Laq kô é lé shí sû kut kâ lhê. Laq tiq é lé shí sû kut kâ lhê. O kô é lé shí dông kâ lhê. O tiq é lé shí dông kâ lhê. Lo kâ lé shí sû kut kâ lhê. Yhumsîng é laiká buk má kâ yù sháng. Shí sû lé, lhê nghû nghap lhê. Lhê, lhê. Laiká sidek hkaû má bò é laiká pé lé htê a htoq é zo, ó le ó baú nghap wú sháng. Gaì, banshoq bang sará myhí eq rahá chôm nghap sháng. Lo, lo lhê. Lo, lo lhê. Radá dum nghap sháng. Lo, lo lhê. Lo, lo lhê. Hkû-nyí mhoq râ gú gi shî gù nghut bê nghut kôlhang, ahkáng mhoq lhaî ló é sû lé sará myhí eq rahá jongzô pé dum chôm nghap wú sháng. Wó nghap bang le châng nghap râ, a wó nghap shî é bang le rago châng wú râ. Lo gi yoso má nyi lhê. Lo gi yosô é zau nghut lhê. Yhang lé myàng jáng ó le gyuq lhê. Radá dum nghap kyo râ, rago cháng wú sháng. Lo gi yoso má nyi lhê. Lo gi yosô é zau nghut lhê. Yhang lé myàng jáng ó le gyuq lhê. Ahkuî gi hkû-nhap mhoq byî é mahkôn lé chôm hkón mù luî hkû-nyí lhê é mhoqbùn ralhum lé tô nò tô sháng. ܠܘ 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 ܩܐ ܙܘ ܡܝܢ ܠܗ، ܡܝܘ ܓܝ ܙܡ ܙܡ ܢܐ ܩܘܢ ܕܘ ܩܐ ܩܐ ܩܘܢ. ܠܘ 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 ܩܐ ܙܘ ܩܘ ܢܝܘ ܒܝ ܙܘ، ܝܘ ܣܘ ܡܢܝ ܠܗ، ܟܘ ܟܘ ܘܠܗ ܐܘ. ܠܘ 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 ܩܐ ܙܘ ܡܝܢ ܠܗ، ܡܝܘ ܓܝ ܙܡ ܙܡ ܢܐ